कलुआ नाइ देखाई पड़त है, कहाँ चली गए? कहूँ अपने मामा के यहाँ तो नाहीं चला। लागत है अभी ना कि बहुत जोरे से डांट दिहे रहन हम। अब ना आई का कलुआ? ए ढुरकुलिया, कल्लू के देखे है? कल्लू के बुखार चढ़ा है। हाँ, ई कैसे रे? ऊ खंतिया म रहे के नहात रहा कलुआ। ज्यादा देर तक नहाइस, बस ओका पकड़ लिहिस है बुखरवा। तब वो खंतिया म रहे के का करे नहात रहे? मतलब नहीं नहा पावत रहे तो वोही भैंस पौड़त रहे, तो ई जानिस भैंसिया पौड़ लेती तो हमहू पौड़ लेब। तब ये गए वहीं कूद पाए, बस बूड़े लागे। बस एक ठो भैंसी बैठ गई कूद के, बस वही भैंसिया बैठ के पौड़त रहे, तो सब देखिस तब निकाल के लेके आए। हाय रे दादा, का करियो जा, जेतना करिया तू हो, ओतना करिया तोहार किलियो है। हाँ, और जो कहूँ भैंसिया वहीं पलट देत ना, तो ये मरी जाते वहीं में। नाहीं, भैंसिया करिया करिया न देखिस ना, तो जानिस कि हमार पड़वा होए, तो बैठाल पौड़ावत रही है गाने गाने लेके। तो कहाँ है कलुआ यहि समय? अपने घर पड़ा है। अरे दादा रे बापा, ये जाए देखिए कल्लू के, ये कंडा गोबर जाए भाड़ में। तो चलबे रे ढुरकुलिया? नाहीं, हम अपने घर जाए तो खाना खाए। अरे मोरे भैया, अरे दादा, मूड़ा बहुत तेज पिराता, अरे बाप। अरे अम्मा, अरे अम्मा, बाबा। अरे कल्लू, हाय रे मोरी मैया, हाय रे दादा, हाय रे बापा, ई एतना तेज बुखार! अरे अम्मा, बहुत मूड़ा पिराता। अरे दादा, बापा, मरि जाब रे बापा। इहाँ तू हमार कहनवा नाहीं मानत बच्चा, तू कम नाहीं कचवाए रे हमें। कलिया मना करते रहि गेन कि भैया भैंस चरावे न लेके जा, भैंस चरावे न ले जा, लेकिन मानेउ नाहीं। जइसे चार बून गिरा, तइसे तू छछमाछ गयो गाँव के लड़िकन के साथे। जाने हुआ ढुरकुलिया के माई एक दाईं देखते, लड़िका लड़िका लौटि के चले गए घरे, लेकिन तू माने नाहीं, चला गयो नदी में नहाए, भैंस चौड़ावे पौड़ावे। अरे मम्मी, तू बोला तू तौ हमार मुड़वा पिरात है। ये सुनिक चुपाई मारे रहो मम्मी, चुपाई मारे रहो। यह कहत रहन भैया कि होके काम में न दौड़ा करो। आधी रात पछिलहरा केउ बोला दिया खात तुम्हें, तो तू लपक लेते रहो। चाहे चौराहा जाके रहा, चाहे गाँव में, चाहे और कहूँ घूमे सिवाने में, बगिया में, पट्ट से तू पीछे गाड़ी बैठ लेते रहो, चल जाते रहो घूमे लहरात। आज केउ काम में आवत है नाहीं तोहरे। वह दिन तू गए रहो लाला के सिलेंडर भरवावे पीछे बैठ के, हम तुम्हें देखते रहे न। जानो, तब से तू आए, तोहरे बुखार जुकाम पकड़ा तब छोड़त नाहीं है हाली। अउ जा लाला इहाँ, जा, जा भरवाओ सिलेंडर, जा। जा उनके काम करो, जा। आइन तो नाहीं दवाई टिकिया लेके तोहरे खातिर। कल्लू, उठो, देखो तोहरे लिए का लेके आए हैं हम। हाय रे मोरे मैया, हाय रे दादा, हाय रे बपई, तू हमरे बेटवा के मरवाए डरबू। जहाँ जान पाइन तोहार दादा खुरचन, खुरचन के मेहरारू, तहाँ हमरे बेटवा के छोड़िहैं नाहीं। अरे मोरे बपई रे ददई, का करी हम बपई रे ददई रे ददई। अरे काकी चुपा जा, कुछ न कहो। हम घरा बताए का हन अपने अम्मा से, तो हमार अम्मा कहती वैसे छुच्छे न जाओ, कुछ लिहा जाओ, बीमार है तो बीमारी हजारन जाए चाहे तो छुच्छे ना जाए चाही। देखो मम्मी, यस मोहाय चाही, यस जस फुलगेना मोहाती हमें। अब तू तो कहिए से हमें खाली नीबी पाती घोर घोर पीस पीस पियावे छी और नीबी तेल पियावे छी। जानो, तू तो हमें मार डरती। जा, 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 अच्छा तू जा, उठो जा, फट से तू चाय बना के लेके आओ, अदरक वाली ताका मार के। जाइथा भैया। बैठो फुलगेना, बैठो। अरे फुलगेना, कसम से बताइथा, हमरे बीमार हुए हमें ना पता कि तू हमें देखे आई फुलगेना। हमें तो देखे आई ना, ये हमार मन कहथा कि साल के 12 मास हम बीमारे रही, ताकि तू हमरे सहारा में बैठी रहो ऐसे। आय, बुखरा लगा तो तोरे दहिया से दिमाग में चढ़ गया है, तब तो आउ बाउ बकथे। नाहीं, सही कही तो फुलगेना, जस हम तुम्हें परेशान करत रहे ना, हमें तनिको भर विश्वास नाहीं रहा कि तू अइबू हमें देखे। देखो कल्लू, झगड़ा लड़ाई अपने जगह है और इंसानियत अपने जगह है। जाना तो इंसानियत थोड़ी ना भुला जा। तोहार तबीयत खराब है तो हमार फर्ज बनत है कि आई हम तुम्हें देखे, तनी हमरे सर सफर तो तोहार सेवा करी, तनी खाए पिए के तनी खवाई पियाई तुम्हें, ताकि तू जल्दी से ठीक आ जाओ। और ठीक आ जाओ तो फिर झगड़ा किया जाए। फुलगेना, कसम से बताइथा ना, आज तू हमार दिल जीत लियो। हमार यह मन कहथा कि बियाह भले न करी, पूरा जिंदगी कुआरे रही, लेकिन अगर करी बियाह तो तोही से करी। देखो कल्लू, चिढ़ाओ ना, ठीक है, ये चिढ़ावे वाला काम बंद करो, नाहीं तो झगड़ा हो जाई। अच्छा है कल्लू, एक काम करो ना, अपन ध्यान रखो तू, और टाइम टाइम से दवाई और खाना पानी खाइ लिहो, और ई फल लेके आयन, का काटि के खाइ लिहो, ताकि तोहरे शरीर में कुछ ताकत हो जाए। तो अब हम चलीथा, काहे से हमरे घरा बहुत काम अभी पड़ा है। भौजी चली गई अपने नइहरे। देखो फुलगेना, रुको ना, तनी नियरे आओ, हमार तबीयत खराब है। तू बैठी रहबू ना हमरे लगे तो हम जल्दी से ठीक आ जाबे। देखो, ये हमरे मम्मी के हम भेज दियन चाय बनावे के, ये तनी दू जनी रह जाए तो बतलावा जाई अपने जीव के बात। नाहीं कल्लू, बाकी आवा जाई। अरे चुपाए मारे तुहूँ ही हो। हमरे घर केउ नाहीं आवत कब्बो भी। हमार मम्मी बल्कि चली जाती सबके घर घूमे, दुख सुख बतुआए पंचायत करे। हो लियो, नीरू काका आई गए। आहा, आज ई बड़के पप्पा हमरे घरे कैसे टपक पाए? कबो जिंदगी में नाहीं आवत रहे, आज कैसे आई गए? अरे कल्लू, हम तो सुनन तोहर तबीयत खराब रहा। बड़के पप्पा, खराब रहा, लेकिन अबे थोड़े थोड़े ठिकाए शुरू किए हैं, तैसे फिर खराब होए लाग। ई का, तइसे फिर खराब कइसे होए लाग? जैसे है ना, तू आई गयो ना, तब फिर धीरे धीरे खराब होए लाग। सरहउ, तू चले हो हमें सिखावे? हमार पूरा जिंदगी बीता जाता यह करत, कब तबीयत खराब होता, कब नीक होता। अरे सेब, अंगूर और कुल फल धरा, दखिना कहाँ से मंगाए रही दादा एतना कुल? हम तो खाली नीबी के पाता खिया वाली मनई हुए। अरे बड़के पप्पा, ये तो कुल फुलगेना लेके आए हैं। अरे वाह भाई फुलगेना वाह, तो काटो तनी हमहू खाई। हे बड़के पप्पा, हम तो हसन के कुल दई देब कहो तो, लेकिन अभी तू जाओ, तनी समझा करो। हम तो चला जाब बच्चा, लेकिन पूरा गँउवा म हल्ला होइगा है। मटकी आवत ही, ललकी आवत ही, ऊ सब आवत हिन देखे तोका। तब बैठो तू, बैठो, जब सब जनी आवत हिन तब का आप बताई। अच्छा कल्लू, अब तू लेट के आराम करो, अब हम चली घरे काम काज करे, खाना वाना बनावे का।